ກ່ອນອື່ນຂໍໂອກາດນຳພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ແລະກະຕົນຍາດໂຍມທ່ານທຸກຄົນ. ຕໍ່ໄປຟັງທຳຈັກ 5 ນາທີ 10 ນາທີເນາະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ອະສາທຸ ສາທຸນະສິນີ ອິໂຕປະຣັງ ສັກກະຈັງ ທຳໂມ ໂສຕະໂພຕິ ຕິ. ກ່ອນອື່ນຂໍນ້ອມໄຫວ້ແດ່ຄຸນພະສີລັດຕະນະໄຕ, ມີຄຸນພະພຸດ, ຄຸນພະທຳ, ຄຸນພະສົງ. ຂໍກາບນະມັດສະການພະເດດພະຄຸນຍາທ່ານໃຫຍ່ ຄຳວັນ ຕິກາວິໂລ ຜູ້ທີ່ເປັນປະມຸກປະທານເຈົ້າອະທິການວັດປ່າລາວພຸດທະທຳ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະສົງເພື່ອນສະຫະທຳມິກທຸກອົງທຸກຮູບດ້ວຍຄວາມເຄົາລົບ. ຂໍຈະເລີນພອນ, ຈະເລີນທຳ ອັນເປັນແສງໄຟສະຫວ່າງສະໄຫວ ຈົ່ງເກີດຂຶ້ນແກ່ທຸກດວງໃຈຍາດໂຍມ ຜູ້ທີ່ນ້ອມຈິດມາແຕ່ໄກ ນ້ອມໃຈມາແຕ່ບ້ານ ມາທຳບຸນໃຫ້ທານໃນມື້ນີ້. ກ່ອນອື່ນຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳທຸກທ່ານທຸກຄົນ ດ້ວຍຄວາມມີນ້ຳໃຈໃສສັດທາ ທີ່ໄດ້ນ້ອມມາ ນຳມາຍັງເຄື່ອງໄທຍະທານຕ່າງໆ ມີເຂົ້ານ້ຳໂພຊະນາອາຫານ ຈະຕຸປັດໄຈ ເຄື່ອງກິນຂອງທານທຸກຢ່າງ ຂໍສາທຸໂມທະນານຳເບິດທຸກທ່ານທຸກຄົນເດີ. ໂອເຄ Good afternoon ຫຼືວ່າ Good morning everybody. Thank you for coming today. Right now, time for listening Dhamma talk. ແລ້ວກໍ we know everybody get more stress from the work, from the something make you unhappiness or unhappy. You come here today, make your mind or make your mindfulness to be happy and peace and relaxing. That's why every Sunday we have a ceremony for everybody who interested coming here for take some rest. Okay, next, comfortable sitting and listening. If you don't understand, because I speak Lao language, so the last or finally I translate or summarize what I say, what the topic I say today. Okay. ຂໍເວົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າສຳລັບພີ່ນ້ອງອາເມລິກາ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງ Cambodia ບໍ? You from Cambodia? No, Bangladesh. Oh, Bangladesh. Okay, thank you. ເນາະ ມີຫຼາຍຊາດ ຫຼາຍສາສະໜາເພິ່ນກໍມາຮ່ວມເຮົາມື້ນີ້ເນາະ ກໍເວົ້າພາສາອັງກິດໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພື່ອຢາກໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈນຳເຮົາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ວ່າເຮົາເຮັດຫຍັງ ທຳຫຍັງເນາະ. ເພາະສະນັ້ນໃນມື້ນີ້ເປັນຊ່ວງເທດສະການເຂົ້າພັນສາເນາະ ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄົນກໍມີຄວາມພຽນໃນການໃຫ້ທານ, ມີຄວາມພຽນໃນການຮັກສາສິນ, ມີຄວາມພຽນໃນການຈະເລີນເມດຕາພາວະນາ ເພື່ອຢາກໃຫ້ຄຸນງາມຄວາມດີ ບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນເກີດຂຶ້ນກັບຈິດກັບໃຈຂອງເຮົາທຸກຄົນເນາະ. ໃນຊ່ວງພັນສາ ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄົນກໍມີການລົດ ການລະ ການປະ ການປ່ອຍ ການວາງ ຈາກບຸກຄົນທີ່ເຄີຍຄິດຫຼາຍ ກໍໃຫ້ຄິດໜ້ອຍລົງ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສະໝອງເຮົາເບົາ ຈິດໃຈເຮົາເບົາ ບໍ່ໄດ້ຕົກໄປໃນ ຄິດໄປໃນທາງທີ່ເປັນອະກຸສົນ ຫຼືວ່າໃນທາງທີ່ບໍ່ດີເນາະ. ຄັນເວົ້າເປັນແປນພາສາຕະຫຼາດວ່າ ບໍ່ໃຫ້ຄິດໃນທາງຊົ່ວເນາະ ໃຫ້ຄິດແຕ່ໃນທາງທີ່ເປັນກຸສົນ. ຜູ້ໃດມີຄວາມເວົ້າຫຼາຍ ຈົ່ມຫຼາຍ ຈົ່ມໃຫ້ລູກ ຈົ່ມໃຫ້ຫຼານ ຈົ່ມໃຫ້ຜົວ ຈົ່ມໃຫ້ເມຍ ໃນຊ່ວງພັນສານີ້ກໍຢາກໃຫ້ລົດໜ້ອຍຖອຍລົງໃນການຈົ່ມການວ່າເນາະ. ເມື່ອນັ້ນເຮົາເຂົ້າໃຈໄດ້ວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈເຮົາເນາະ ບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈເຮົາ ບາງເທື່ອເຮົາຄິດຈັ່ງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄົນໃນຄອບຄົວເຮົາ ຫຼືວ່າຄົນໃນສັງຄົມເຮົາກໍໄປຈັ່ງໜຶ່ງ. ເພາະສະນັ້ນໃນເມື່ອມັນບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈເຮົາແລ້ວ ເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າຍອມຮັບຢູ່ກັບຄວາມເປັນຈິງ ບໍ່ຕ້ອງໄປໂບກເບກໂວຍວາຍ ຈົ່ມຕິສິນນິນທາເນາະ. ສຳຄັນວ່າໃຈເຮົານິ້ງພໍບໍ່, ໃຈເຮົາສະຫງົບພໍບໍ່ ທີ່ຈະຢູ່ແບບມີຄວາມສຸກກັບຕົນເອງເນາະ, ເພາະວ່າເຮົາໃຊ້ຊີວິດໃຫ້ມີຄວາມສຸກທຸກໆວັນ, ນັ້ນຄືຄວາມປາດຖະໜາຂອງເຮົາທຸກຄົນເນາະ. ເພາະສະນັ້ນ ໃນຊ່ວງພັນສາ ຫຼາຍຄົນ ຫຼາຍທ່ານກໍແມ່ນຕັ້ງໃຈສ້າງທານະບາລະມີ, ສີລະບາລະມີ, ພາວະນາ ຫຼືວ່າສ້າງໃນສິ່ງທີ່ຢາກໃຫ້ມີ, ຢາກໃຫ້ເກີດ, ໃນສິ່ງທີ່ເປັນບຸນເປັນກຸສົນ ເອີ້ນວ່າຄຸນງາມຄວາມດີທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານັ້ນເນາະ. ທາງອາຈານກໍເຫັນຄວາມຕັ້ງໃຈ, ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄົນກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳເນາະ ໃນຄວາມເສຍສະຫຼະ. ເພາະສະນັ້ນ ອີກອັນໜຶ່ງກໍຄືເຮົາມາຟັງທຳໃນມື້ນີ້ ເປັນການຮຽນຮູ້ ແລະກໍເຂົ້າໃຈໃນຫຼັກທຳທີ່ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຮູ້, ບໍ່ທັນເຂົ້າໃຈເນາະ ໃນການຄູບາອາຈານໄດ້ນຳເອົາ ຫຼັກຄຳສອນ ຫຼືວ່ານຳເອົາທຳມະ ທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າເຮົາເຄີຍຕັດໄວ້ ຕັ້ງວ່າໄດ້ຫຼາຍຂໍ້ເນາະ, ຕັ້ງວ່າ 84,000 ພະທຳມະຂັນ, ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຫຍໍ້ເຂົ້າມາເນາະ, ເອົາແຕ່ລະຂໍ້ ແຕ່ລະທອບປິກມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງ ເພື່ອໃຫ້ເຂົ້າໃຈຂໍ້ປີກຍ່ອຍເນາະ. ຄັນເຮົາບໍ່ອະທິບາຍ ບາງເທື່ອເຮົາເວົ້າແຕ່ຫົວຂໍ້ ບາງຄົນບາງທ່ານກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ. ເພິ່ນຈຶ່ງຕັດວ່າມະນຸດເຮົາມີອຸປະມາອຸປະໄມເໝືອນດັ່ງດອກບົວສີ່ຈຳ ສີ່ເຫຼົ່າເນາະ, ເໝືອນດັ່ງທີ່ຄູບາອາຈານໄດ້ເທດສະໜາສູ່ຟັງເນາະ, ຫຼາຍທ່ານຫຼາຍຄົນກໍຊິເຂົ້າໃຈ. ເພາະສະນັ້ນ ທຳມະໃນມື້ນີ້ເວົ້າເຖິງພາສາບາລີທີ່ຍົກໄວ້ເບື້ອງຕົ້ນນັ້ນວ່າ ອະສາທຸ ສາທຸນາສິນີເນາະ, ແປເປັນພາສາລາວເຮົາວ່າ ເພິ່ງຊະນະຄົນດີ ເພິ່ງຊະນະຄົນຊົ່ວ ດ້ວຍການສ້າງຄວາມດີເນາະ. ອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່ເຮົາໝັ້ນໃຈ ເຮົາມີສັດທາຢູ່ໃນຄວາມດີ, ແມ່ນອັນໃດມາກະທົບດ້ານຈິດດ້ານໃຈ ກະທົບ ເອີ້ນວ່າອາຍະຕະນະພາຍນອກ ອາຍະຕະນະພາຍໃນເນາະ, ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຫວັ່ນໄຫວເນາະ, ເພາະວ່າເຮົາມີສັດທາ ເຮົາຕັ້ງໝັ້ນຢູ່ໃນຄຸນງາມຄວາມດີ. ເພາະສະນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງໝັ້ນໃຈວ່າຄຸນງາມຄວາມດີ ຄວາມດີຊະນະທຸກສິ່ງ, ຄວາມຈິງຕ້ອງຊະນະທຸກຢ່າງເນາະ, ໃຫ້ເຂົ້າໃຈລັກສະນະແບບນັ້ນ ເຮົາຈັ່ງຊິມີຄວາມສຸກເນາະ. ເພາະສະນັ້ນ ມີທຳມະບົດບົດໜຶ່ງທີ່ພຸດທະເຈົ້າເຄີຍຕັດໄວ້ວ່າ ປຸຖຸຊົນ ບໍ່ວ່າແຕ່ມະນຸດ ເທວະດາ ສັດສາວາສິ່ງ ຫຼືວ່າ ເຫຼົ່າປຸຖຸຊົນຄົນທັງຫຼາຍເນາະ, ຖ້າວ່າຫາກພວກເຂົາເຫຼົ່ານັ້ນປາສະຈາກທຳສອງຢ່າງນີ້ບໍ່ໄດ້ ພວກເຂົາເຫຼົ່ານັ້ນຈະມີແຕ່ຄວາມກັງວົນ, ມີແຕ່ຄວາມວຸ່ນວາຍ, ມີແຕ່ຄວາມຜິດຖຽງ, ມີແຕ່ຄວາມ ເອີ້ນວ່າຢູ່ບໍ່ເປັນສຸກເກີດຂຶ້ນເນາະ. ນັ້ນກໍຄືທຳສອງຢ່າງ ກໍຄື ໜຶ່ງ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າອິດສາລິດສະຫຍາ, ຂໍ້ທີສອງ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າມີຄວາມຂີ້ຖີ່ ຫຼືວ່າມີຄວາມຕະໜີ່ໜຽວແໜ້ນເນາະ. ເຮົາຊິມາອະທິບາຍແຕ່ລະທອບປິກ ຫຼືວ່າແຕ່ລະຫົວຂໍ້ເນາະ. ສັງຄົມໃດກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ມັນເປັນຢູ່ນະປັດຈຸບັນ ເຮົາໄດ້ສຳຜັດ ຫຼືວ່າເຮົາໄດ້ພົບເຈີເນາະ ທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນ ບໍ່ວ່າແຕ່ໃນຄອບຄົວ ໃນສັງຄົມ ຢູ່ໃນໂລກມະນຸດເຮົາ ບໍ່ແມ່ນວ່າແຕ່ໃນບໍລິເວນໃກ້ຄຽງ ທົ່ວໂລກເນາະ. ບັນຫາຫຼັກໆເນາະ ມັນກໍເກີດມາຈາກຫົວຂໍ້ທີ່ຄູບາໄດ້ເວົ້າບາດນີ້ ກໍຄືອິດສາເນາະ. ອິດສາ ຄວາມຢ້ານລື່ນຢ້ານເຫຼືອ ຄັນເປັນພາສາຕະຫຼາດບ້ານເຮົາເນາະ, ຄວາມຢ້ານລື່ນຢ້ານເຫຼືອ ຢ້ານຜູ້ອື່ນໄດ້ດິບໄດ້ດີກວ່າ ແມ່ນບໍ່? ສັງຄົມ ຫຼືວ່າມວນມະນຸດໃນຫຼາຍຊາດກຳລັງໄດ້ຮັບຜົນກະທົບນະປັດຈຸບັນນີ້ ມີສຸໄພສົງຄາມເກີດຂຶ້ນ ຜູ້ນັ້ນກໍຢາກເປັນມະຫາອຳນາດ ຜູ້ນີ້ກໍບໍ່ຍອມ ຕ່າງຄົນຕ່າງຊິງດີຊິງເດັ່ນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ມັນກໍເລີຍເກີດໄພເກີດຂຶ້ນ ໄພສົງຄາມເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃນສັງຄົມມະນຸດເຮົາ ເຮັດໃຫ້ເຮົາທຸກຄົນໄດ້ຮັບຜົນກະທົບ ແມ່ນແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ຈຸດຈຸດນັ້ນກໍແລ້ວແຕ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີຜົນກະທົບ ເພາະວ່າມະນຸດເຮົາທຸກຄົນມີຄວາມເຊື່ອມໂຍງ ມີການສື່ສານອາໄສເຊິ່ງກັນແລະກັນເນາະ ເຖິງຈະເກີດຢູ່ຕ່າງຖິ່ນຕ່າງບ່ອນ ແຕ່ວ່າເຮົາທຸກຄົນນັ່ງຢູ່ນີ້ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບເຊັ່ນດຽວກັນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນສະພາບເສດຖະກິດ ສະພາບສຳຄັນແມ່ນວ່າສະພາບດ້ານຈິດໃຈເນາະ ເຮັດໃຫ້ນັ້ນມີຄວາມວິຕົກກັງວົນ ມີຄວາມຫວັ່ນໄຫວ ມີຄວາມບໍ່ສະບາຍອົກບໍ່ສະບາຍໃຈຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ເຮົາໄດ້ຍິນຂ່າວໄດ້ເຫັນຂ່າວທີ່ມັນກຳລັງເກີດຂຶ້ນເນາະ ກ່ຽວກັບໄພສົງຄາມຕ່າງໆ ທົ່ວທຸກມຸມໂລກວ່າຊັ້ນຊະ ເຮົາກໍຫວັ່ນໄຫວ ໂອ້ ຈັກຊິເປັນແນວໃດຊີວິດ ນັ້ນເຮັດໃຫ້ເຮົາເກີດເປັນທຸກ ເຫັນບໍ່? ເພາະວ່າມະນຸດເຮົາທຸກຄົນຍັງມີຄວາມອິດສາລິດສະຫຍາເຊິ່ງກັນແລະກັນ, ບໍ່ຍອມກັນ, ຄັນຊິເວົ້າແຫຼະ ບໍ່ຍອມເສຍປຽບ. ຜູ້ໃດກໍຢາກເປັນໃຫຍ່ເນາະ, ຜູ້ໃດກໍຢາກເປັນໃຫຍ່, ຜູ້ໃດກໍຢາກເປັນມະຫາອຳນາດ. ເພາະສະນັ້ນມັນຈຶ່ງມີການໄຟກັນ ຫຼືວ່າມີການຜິດຖຽງ, ມີການຊິງດີຊິງເດັ່ນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ເພື່ອຢາກໄດ້ສິ່ງທີ່ເປັນມະຫາອຳນາດນັ້ນຂຶ້ນກັບຕົນເອງ ເນາະ. ອັນທີສອງ ຄວາມຂີ້ຖີ່, ຄວາມຕະໜີ່ໜຽວແໜ້ນ. ບຸກຄົນເຫຼົ່າຫຼາຍ ຫຼືວ່າມະນຸດ ສັດສາວາສິ່ງອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ, ເຮົາສັງເກດສັດເຫັນບໍ່? ສັງເກດສັດງ່າຍໆ ເຊັ່ນຕົວຢ່າງວ່າເຮົາເກືອແມວເນາະ, ເກືອເປັດ ເກືອໄກ່ ເຮົາມີສັດສອງໂຕ ຫຼືວ່າສອງໂຕ ເຮົາເກືອນີ້ ຫຼືວ່າໃຫ້ອາຫານເນາະ, ຖ້າວ່າໂຕໃດມັນມີຄວາມຫວງແຫນຫັ້ນນະ ຢາກໄດ້ ຢາກກິນແຕ່ຕົວເອງຜູ້ດຽວ, ເຮົາສັງເກດວ່າໂຕນັ້ນມັນຈະມີຄວາມໂກດ ຫຼືວ່າມີຄວາມຢາກຮ້າຍ ໄປກັດສັດໂຕອື່ນ ຫຼືວ່າໄປໄຟກັບສັດໂຕອື່ນ ເພື່ອຢາກໄດ້ສິ່ງຂອງເຫຼົ່ານັ້ນມາເປັນຂອງໂຕເອງ ແລະກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຜູ້ໃດທັງສິ້ນ, ບໍ່ມີຄວາມເສຍສະຫຼະທັງສິ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາອະທິບາຍງ່າຍໆ. ມະນຸດເຮົາທຸກຄົນກໍເຊັ່ນດຽວກັນຢູ່ໃນໂລກໃບນີ້ເນາະ, ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ມີຄວາມແບ່ງປັນ, ບໍ່ມີຄວາມເສຍສະຫຼະ ຈາຄະເນາະ, ເຮັດໃຫ້ຈິດໃຈມະນຸດເຮົາທຸກຄົນນັ້ນແຄບເຂົ້າ ແຄບເຂົ້າ ແລ້ວເຮົາກໍຢູ່ນຳກັນຍາກ ຢູ່ນຳກັນຍາກ ບໍ່ມີຄວາມສຸກ ມີແຕ່ຄວາມກົດດັນ ມີແຕ່ຄວາມຄຽດເນາະ. ເພາະວ່າສະພາບແວດລ້ອມສຳຄັນວ່າພາຍໃນຈິດໃຈເຮົານັ້ນ ມັນມີແຕ່ຄວາມຢາກໄດ້ຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີຄວາມເສຍສະຫຼະ ບໍ່ມີຄວາມຈາຄະກັບປຸຖຸຊົນ ຫຼືວ່າກັບຄົນອື່ນຄົນໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ຄວາມຕະໜີ່ໜຽວແໜ້ນເນາະ ເປັນເຫດອັນໜຶ່ງເຮັດເຮົານັ້ນບໍ່ໄດ້ຮັບຄວາມສຸກເນາະ, ມີແຕ່ຄວາມທຸກ ວ່າເຮົາມີແຕ່ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ ບໍ່ເຄີຍຢາກເສຍ ບໍ່ເຄີຍເສຍສະຫຼະຈັກເທື່ອເນາະ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ຄວາມຕະໜີ່ໜຽວແໜ້ນເພິ່ນວ່າມີຢູ່ຫ້າປະການເນາະ. ອັນທີໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ ອາວາສາວັດສາລິຍາເນາະ. ອາວາສາວັດສາລິຍານີ້ ອັນທີໜຶ່ງ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ຂີ້ຖີ່ສະຖານທີ່ ເຮັດໃຫ້ເຮົາເປັນທຸກຄືກັນໃດ໋. ຄຳວ່າສະຖານທີ່ກໍໝາຍເຖິງວ່າວັດວາອາຣາມຈັ່ງຊີ້ ຫຼືວ່າສະຖານທີ່ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ ສະຖານທີ່ເຮົາພັກເຮົາອາໄສ. ຖ້າວ່າເຮົາຫວງແຫນເກີນໄປ ມີແຕ່ວ່າຢ້ານແຕ່ໝູ່ມາເອົາ ຢ້ານແຕ່ໝູ່ມາພັກ ຢ້ານແຕ່ໝູ່ມາເຊົາ ບໍ່ມີການເປີດໃຈວ່າຕ້ອນຮັບພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເພື່ອນມິດສະຫາຍ ມີແຕ່ວ່າຢ້ານເນາະ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາເກີດເປັນທຸກ. ອັນນີ້ມາຈາກສາເຫດທີ່ວ່າເຮົາມີຈິດໃຈຄັບແຄບເນາະ ຫຼືວ່າຂີ້ຖີ່ນະ ຄັນບ້ານເຮົາເອີ້ນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆ. ອັນທີສອງ ຂີ້ຖີ່ຕະກຸນ ຂີ້ຖີ່ຕະກຸນນີ້ ເຮົາຊິຢູ່ແບບກຸ່ມກ້ອນ ຫຼືວ່າແບບຊຸມຊົນເນາະ ແບບໄດ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ຮ່ວມກັນ. ເມື່ອເຮົາມາຢູ່ຮ່ວມກັນແລ້ວ ມັນເກີດມີການແຍກສະຖານະ ຫຼືວ່າແຍກກຸ່ມແຍກກ້ອນອອກໄປເດ້. ກຸ່ມເຈົ້າເປັນຄົນມີຖານະໄຮໂຊ ກຸ່ມຂ້ອຍເປັນຄົນບໍ່ມີຖານະ ຫຼືວ່າບໍ່ລ່ຳບໍ່ລວຍ ແມ່ນບໍ່? ມັນກໍເກີດການແຍກເກີດຂຶ້ນ. ເຮັດໃຫ້ມີຄວາມບໍ່ພໍໃຈ ບໍ່ແຍກແຍະ. ປົກກະຕິແລ້ວຫັ້ນ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຂົ້າໃຈຫັ້ນແຫຼະ ມັນເປັນການສົມມຸດນາມຂຶ້ນມາຊື່ໆ ພວກນັ້ນເນາະ ເປັນການສົມມຸດວ່າເຈົ້າລ່ຳ ເຈົ້າລວຍ ເຈົ້າສວຍ ເຈົ້າງາມ ເປັນການສົມມຸດເບິດ ເປັນນາມມະທຳ. ແຕ່ວ່າທີ່ຈິງແລ້ວຫັ້ນ ທຸກຄົນກໍຄືກັນເນາະ ຄືກັນເບິດເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາສົມມຸດກັນຊື່ໆເນາະ. ເມື່ອເຮົາຢູ່ເປັນກຸ່ມເປັນກ້ອນ ຖ້າວ່າມີຈິດໃຈທີ່ວ່າແຍກແຍະ ຫຼືວ່າເປັນກຸ່ມເປັນກ້ອນແຍກອອກມາວ່າ ເຈົ້າແຍກສະຖານະ ວ່າເປັນຄົນ ສູງຮັ່ງຕ່າງມີ ເປັນຄົນທຸກຄົນຍາກ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ມີຄວາມສຸກເດ້ ເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ມີຄວາມສຸກເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ. ອັນທີສາມ ຂີ້ຖີ່ລາບ ບໍ່ແມ່ນລາບເປັດ ລາບໄກ່ ລາບໝູ ລາບປາເດ້ເນາະ. ຄຳວ່າຂີ້ຖີ່ລາບໃນທີ່ນີ້ຄືຂີ້ຖີ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຄີຍໄດ້ຮັບເນາະ ໂຊກລາບ ເຊັ່ນວ່າເຮົາເປັນພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍຈັ່ງຊີ້ ຫຼາຍຄົນມາທຸ່ມມາຕ້ອມມາລຸມຊື້ສິນຄ້າເຮົາ ລັກສະນະແບບນັ້ນ ເຮົາພັດບໍ່ມີຄວາມເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ຕໍ່ ບຸກຄົນອື່ນທີ່ເຂົາຄ້າຂາຍຄືກັນ ຫຼືວ່າທີ່ເຂົາທຳມາຫາກິນສຸດຈະລິດຄືກັນເນາະ. ເຮົາເຫັນແກ່ໂຕຫຼາຍເກີນໄປເນາະ ຂີ້ຖີ່ລາບ ອັນໃດກໍບໍ່ທໍ່ໂຕ ອັນໃດກໍມີແຕ່ໂຕ ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນມາຊື່ນຊົມ ຫຼືວ່າມາຍ້ອງຍໍ ຫຼືວ່າມາຊື້ໃນສິ່ງທີ່ຕົນມີ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາເປັນທຸກຄືກັນເນາະ. ເປັນອຸປະກິເລດເນາະ ກໍຄືຄວາມທຸກເກີດຂຶ້ນໄດ້ເດ້ເນາະ. ຄວາມທຸກເກີດຂຶ້ນ ບໍ່ເກີດແຕ່ກັບເຮົາແຫຼະ ມັນກໍເກີດກັບບຸກຄົນອ້ອມຂ້າງ ເຮັດໃຫ້ບຸກຄົນອ້ອມຂ້າງນັ້ນບໍ່ມີຄວາມພໍໃຈເນາະ. ເຊັ່ນຕົວຢ່າງວ່າເຮົາດີເຮົາເດັ່ນໃນສັງຄົມຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າເຮົາຢູ່ບໍ່ເປັນນະ ເຮົາຊິແບບຢູ່ຍາກ. ອັນໃດກໍວ່າແຕ່ໂຕວ່າ ຄືເພິ່ນວ່າ ອັນໃດກໍວ່າໂຕເດັ່ນສະເໝີ ໂຕປະເສີດເລີດ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາເປັນຢູ່ຍາກ ແລະ ຢູ່ໃນສັງຄົມອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່. ເພາະສະນັ້ນ ກາລະເທສະ ຫຼືວ່າການວາງໂຕນັ້ນເປັນສິ່ງສຳຄັນເນາະ ໃຫ້ຢູ່ກັບສັງຄົມໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືຂໍ້ທີສາມ. ຂໍ້ທີສີ່ເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ຂີ້ຖີ່ວັນນະເນາະ. ຂີ້ຖີ່ວັນນະ ກໍຄືຄຸນງາມຄວາມດີເນາະ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຮັດໃນປັດຈຸບັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄປ ເອີ້ນວ່າບໍ່ໄປເຍາະເຍີ້ຍ ບໍ່ໄປຖາກຖາງໃນບຸກຄົນອື່ນທີ່ໄດ້ທຳດີໜ້ອຍກວ່າເຮົາ ຫຼືວ່າທຳດີບໍ່ພໍສ່ຳເຮົາເນາະ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊື່ນຊົມໃນສິ່ງທີ່ເຂົາທຳໄດ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຮົາໄປຖາກຖາງວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຄືທຳໜ້ອຍ ເຈົ້າຄືທານໜ້ອຍ ເຈົ້າຄືເຮັດໜ້ອຍ. ມັນກໍຕາມກຳລັງຂອງແຕ່ລະຄົນ ເຮົາເວົ້າກັນບໍ່ໄດ້ໂຕນີ້ເນາະ ຕາມກຳລັງ ຕາມຄວາມສາມາດ ຄັນເວົ້າເປັນພາສາບ້ານເຮົາ. ເຮົາຊິໄປແບບຈູ່ໂຈມ ໄປແບບໃຫ້ເຂົາເຮັດຄືເຮົາ ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ບາງຢ່າງເນາະ. ເຂົາເຮັດຕາມກຳລັງເຂົາມີ. ເພາະສະນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຄວນຊື່ນຊົມໃນສິ່ງທີ່ເຂົາເຮັດໄດ້ ໃນສິ່ງທີ່ເຂົາທຳໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຂີ້ຖີ່ວັນນະເນາະ. ອັນສຸດທ້າຍກໍຄືຂີ້ຖີ່ທຳມະມັດສະລິຍະເນາະ. ຂີ້ຖີ່ທຳມະໝາຍຄວາມວ່າ ເວລາເຮົາມີຄວາມຮູ້ຄວາມສະຫຼາດ ມີປັນຍານະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍແບ່ງປັນໃຫ້ຄົນອື່ນຈັກເທື່ອ. ບໍ່ເຄີຍແບ່ງປັນ ບໍ່ເຄີຍແຊ ບໍ່ເຄີຍທີ່ຈະແນະນຳສັ່ງສອນໃຫ້ຄົນອື່ນໄດ້ດິບໄດ້ດີ ຫຼືວ່າໃຫ້ຄົນອື່ນພົ້ນຈາກທຸກ. ອັນນີ້ມັນກໍເປັນຂີ້ຖີ່ອັນໜຶ່ງເດ້ເນາະ. ເຮົາເຫັນແກ່ໂຕເນາະ. ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ໃນຫ້າຂໍ້ທີ່ວ່າມານີ້ ຖ້າຜູ້ໃດມີເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດມີ ຫຼືວ່າເປັນຢູ່ ກໍລົດລະ ປະວາງ ສຸດທ້າຍກໍໃຫ້ບໍ່ໃຫ້ມີຍິ່ງດີ. ເພາະວ່າສິ່ງດັ່ງກ່າວນີ້ເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດມີ ຫຼືວ່າບໍ່ມີ ສຳຄັນວ່າຈິດໃຈເຮົານັ້ນເປັນຫຼັກເນາະ ຈິດໃຈເຮົາເປັນຫຼັກ. ຖ້າເຮົາມີຫຼາຍແຮ່ງທຸກຫຼາຍເນາະ ເຮົາບໍ່ມີໜ້ອຍກໍທຸກໜ້ອຍ ບໍ່ມີແຮ່ງສະບາຍໃຈ ເຫັນບໍ່? ເພາະສະນັ້ນເພິ່ນຈຶ່ງສອນໃຫ້ເຮົານັ້ນປ່ອຍວາງ ອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່ປ່ອຍວາງ ເພື່ອບໍ່ຢາກໃຫ້ຈິດໃຈເຮົານັ້ນໄປຍຶດໜ່ຽວກັບວັດຖຸສິ່ງຂອງ ໜ້າທີ່ຕຳແໜ່ງ ຍົດຖາບັນດາສັກ ອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ມັນເຮັດໃຫ້ຈິດໃຈເຮົານັ້ນມີຄວາມເປັນທຸກເນາະ. ເພິ່ນຢາກໃຫ້ປ່ອຍວາງຈຸດນັ້ນ ຢາກໃຫ້ເຮົາຢູ່ແບບວ່າງເປົ່າ ຢູ່ແບບວ່າງເປົ່າ ເໝືອນດັ່ງມະນຸດເຮົາມາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນ ຄືຄູບາຣານເພິ່ນຖາມເມື່ອທິດແລ້ວ ວ່າຕົ້ນກຳເນີດມະນຸດທີ່ແທ້ຈິງນັ້ນມາແຕ່ໃສ? ທຳອິດທຳອອງ ອໍຣິຈິນໍເນາະ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເດ້ວ່າມາແຕ່ໃສ. ຕາມທີ່ໄປສຶກສາຂໍ້ມູນຢູ່ໃນພະສູດ ເພິ່ນກໍເຄີຍເວົ້າເນາະ ວ່າມະນຸດເຮົາທຸກຄົນມາຈາກແສງສະຫວ່າງທີ່ບໍລິສຸດທີ່ສຸດ ຢູ່ໃນຈັກກະວານ ໃນຈັກກະວານ ທຳອິດທຳອອງຂອງມະນຸດເຮົາ. ແຕ່ວ່າໃນທາງພຸດທະສາສະໜາໄດ້ເວົ້າ ແຕ່ວ່າສຳລັບໃນທາງວິທະຍາສາດ ເພິ່ນກໍວ່າມາຈາກສັດຊະນີຄົນ ຫຼືວ່າເປັນລີງໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ ມີການວິວັດທະນາການຫຼາຍພັນປີ ກໍກາຍເປັນມະນຸດເນາະ. ສຳລັບໃນທາງພຸດທະສາສະໜາ ເພິ່ນວ່າມາຈາກຈິດທີ່ບໍລິສຸດ ອັນສະຫວ່າງໄສວອັນໜຶ່ງເນາະ. ຫຼັງຈາກລ່ອງລອຍຢູ່ໃນຊັ້ນບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນຈັກກະວານເນາະ ຈິດບໍລິສຸດນັ້ນເກີດຄວາມຢາກ ໄດ້ກິ່ນຫອມຫວນບາງສິ່ງບາງຢ່າງຈາກໂລກ ກໍເລີຍລອງໄປຊີມເບິ່ງ ໄປຊີມເບິ່ງ ກໍເລີຍໄດ້ຮັບລົດທີ່ວ່າແຊບຊ້ອຍ ຫຼືວ່າໄດ້ສຳຜັດລົດ ກໍເລີຍຄວາມພໍໃຈ ເຫັນບໍ່? ເກີດກິເລດຕັນຫາບັດນີ້ ກິເລດຕັນຫາ ຄວາມຢາກຢູ່ຕະຫຼອດບັດນີ້. ບັດນີ້ຫຼາຍປີຜ່ານມາ 100 ປີຜ່ານ ກໍເລີຍວິວັດທະນາການ ກາຍມາເປັນມະນຸດ ນະ ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ມີການສືບພັນຈົນມາປັດຈຸບັນນີ້. ອັນນີ້ລະເພິ່ນວ່າເຮົາຕ້ອງກັບໄປສູ່ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງເຮົານັ້ນ ຄືຢາກເຮັດໃຫ້ຈິດໃຈນັ້ນມີຄວາມສະຫວ່າງ ມີຄວາມບໍລິສຸດ ເໝືອນດັ່ງຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນ ຄຳວ່າເປັນມະນຸດເຮົານັ້ນມາເນາະ ເຮົາຈັ່ງຊິມີຄວາມສຸກໃນການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໃນໂລກມະນຸດໃບນີ້ ວ່າຊັ້ນ ຫຼືວ່າໃນໂລກມະນຸດໜ່ວຍນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂໍຝາກນຳໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ຫຼືວ່າອອກຕົນຍາດໂຍມຜູ້ທີ່ມາທຳບຸນໃຫ້ທານໃນມື້ນີ້ ໂດຍສະເພາະໃນກາງພັນສາທີ່ທາງຄູບາອາຈານເນັ້ນໜັກເນາະ. ຖ້າວ່າຍາດໂຍມເຮົາມີຄວາມສະດວກ ຫຼືວ່າບໍ່ຄາວຽກຄາງານ ທຸກໆວັນທິດ ເວລາ 3 ໂມງຫາ 4 ໂມງ ທາງວັດເຮົານີ້ເປີດໂອກາດໃຫ້ຍາດໂຍມເຮົາມານັ່ງສະມາທິເດີ ມາສົນທະນາທຳນຳກັນ ຊິເປັນພາສາອັງກິດກໍໄດ້ ພາສາລາວກໍໄດ້ເນາະ. ພາສາອັງກິດຊິແມ່ນຄູບາຣານ ເພິ່ນເປັນຜູ້ແປໃຫ້ ທີ່ວ່າທາງອາຈານບໍ່ຖະໜັດ ອາຈານກໍຊິເວົ້າພາສາລາວ. ເພາະສະນັ້ນ ຍາດໂຍມຜູ້ໃດສົນໃຈ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງຕ່າງຊາດ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງລາວ ພີ່ນ້ອງໄທເນາະ ສາມາດມາຮ່ວມໄດ້ເນາະ ທຸກໆວັນທິດ ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນເວັບໄຊ ເພິ່ນຊິມີສະເກຈູລໃຫ້ ເຮົາສະດວກ 30 ນາທີ 20 ນາທີ ຫຼືວ່າ 1 ຊົ່ວໂມງເນາະ ບໍ່ໃຫ້ເກີນ 1 ຊົ່ວໂມງ ຄັນກາຍ 1 ຊົ່ວໂມງໄປ ມັນຊິເກີດ ຄວາມວໍ ຫຼືວ່າເກີດຄວາມເບື່ອໜ່າຍເນາະ. ເອົາປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ ພໍດີພໍງາມເນາະ ສຳລັບຜູ້ທີ່ນັ່ງບໍ່ໄດ້. ອັນນີ້ກໍຂໍຝາກນຳອອກຕົນຍາດໂຍມ ພີ່ນ້ອງເຮົາທຸກຄົນເນາະ. ໃນທ້າຍສຸດສຸດທ້າຍນີ້ ທາງອາຈານກໍຂໍອະນຸໂມທະນາສາທຸບຸນນຳອອກຕົນຍາດໂຍມ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ເບິດທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ ທີ່ໄດ້ມາທຳບຸນໃຫ້ທານໃນມື້ນີ້. ຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນທັງຫຼາຍ ຫຼືວ່າຄຸນງາມຄວາມດີທັງຫຼາຍ ຈົ່ງພິທັກປົກປັກຮັກສາພໍ່ແມ່ຍາດໂຍມທຸກທ່ານທຸກຄົນ ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ຫາຍຈາກພະຍາດໂລຄາ ສາມາດພົ້ນທຸກ ເອົາທຳມະໄປບຳບັດຈິດໃຈໃຫ້ພົ້ນທຸກເນາະ ຫຼືວ່າພົ້ນໄພອັນຕະລາຍທັງຫຼາຍທັງປວງ ມີແຕ່ສຸກທາງກາຍ ມີສະບາຍທາງຈິດໃຈຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນການເດີນ ການນັ່ງ ການຍ່າງ ການນອນ ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ພົບຄວາມສຸກທີ່ແທ້ຈິງ. ຂໍໃຫ້ຍາດໂຍມທຸກທ່ານທຸກຄົນຈະເລີນດ້ວຍອາຍຸ ວັນນັງ ສຸຂັງ ພະລັງ ທຸກທິວາລາຕີການ ທຸກທ່ານທຸກຄົນດ້ວຍເທີ້ນ. ຂໍສາທຸໂມທະນາ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ.